Hello, Studio 41 Majority team bia ne, pi zeme haimena zu dau ai lei. Mai gu music talk heube gu show kangge ge anui ziemme gu senior artist hangkat chu anui hedau lu ze deudam gai lei. Raibe tew ze, pelam bia pi ne, pe gu introduction ai ze, pei gai ra hangge pi pei lei. Railangbe ge anui peu, Tingwang zu ta da, pakenabe ge, Studio 41 Majority, a tingbe pa ne, Tamei headquarter ge, lekai ze bambe, pe gu studio zu lei ya, pechu lei ya, to lei, cheu ze, raibe ge rang ai da, pakenabe ne, i ze, a zi ze, Jonathan Disuang heu da, angsame ne D N Jonathan heube lei ya kum lei bam. Zu i ne raube za, D Jonathan Disuang heu ze rau lei. I ze, ngulome lei zu ne ka i a gu, a bam za i ne, bambe bam za Peren Town, Nagaland ge, Peren District Headquarter ge i Nagaland ge bam lam lei. To da, lambe pi ne, pe gu introduction pei gai lei. Ze railangbe tew ze, le gu meeting ge nang heleu tew chu di mei, hebe ze, peting ze, chi ze, haimena chi hangge rang ai lau. Heleu tewbe ze, ze i 1982, 83, 80 ning ge lei ze, mi deu ze tew ze, heu guitar gum ba pau lu ze, heu ze, group tew ze, heleu tewbe gum rama tew heli ze, heu tew bam lei. Zu 83, 84 hangga, mi peu tewbe, D Chandra pa ga da, pa ne ngua lu ze, Gospel Shining Boys ze anui group ka link pa lu ze, anui mina hangmengeu hangseruk ze, ze anui heleu tew ze, tewchu lei, chipau ting ge, heu tewchi mang leu se du, rakiangna ge lei ze, makai, youth mero ge lei ze, ze, leader gumme tew ze, mi kangme ramme zu ngua lu ze, mi ne tewchipeu tew lu ze heleu tewchu di lei, 1983, 84 ning ge tewchu lei. To da, ze, mpau mpau peu ne, pelam bia pi, rang ai da zaine, pa heleu tewchu dibe, 1982, 83, anui pi ze bambe, kekieme zua lungmak la leu rei da, i achu lei ze lungmak rei da, ze peting heleu tew wang dibe pa nak nak ti de leibe ze, tingkum rang ai ge ning tau da. Aige wang lu ze, pechu dau lu ze deudam rang ngau lu ziegene, misuibe haimena suage, ze rang dui dai lei. Chipau ting ane, nainting ane internet wang da heu, chipau ting ane internet ga rei da, cassette ting da, chipau ting gu, tâtew wangbe ge hereube, katemibe plan bam gu, tewbe tak mak ta leine ze, nainting gu penai chipau ting gu, kachambe, ibe siabe, ze nang ne dau wang dibe, lei ze rang ai lau. Chipau ting gu sa na nainting a seu kelabe de lei. Chipau ting ane cassette heube ze, sam ne sam ze cassette ke ke, mother cassette gumme lu di na, rangkâng hai kat ze riaksena riakteset, hai na gumme lung gene, chize lu lu lei. Lu ze ayama ne ngkâng hedai ringeu, cassette sang cassette rama, ze, mother cassette lu dege heleu lei ze recording lei tew i da. Ze tape record ne recording tewbe ze makdabe ga da ga, heu tape record nim mai lu ze, heu guitar tei lu ze leu tew ai, ne nsum tei mei, ntoi tei mei lu ze, tew ai ta di di lei, ne tewmi bi e tew a ga hena nra gumme, hangkat ne tape record ze nim sui, ze ayame ze ngsamme leu tew. Heu tew loi wang dege nimme kai lu ne tewchu dai, leu kat tewchu dai. Tew lei tew mau dau la, dau la ka, tew mau a di na, pe pi bang ne heu tewchu dai. Tewchu dai ze heu chipau ting ane heu ze recording, heu ze tew sang tew lei makdabe. Tew ai da na, kai zu kai gu dai la ka, lu zu lu pa dai la ka, tew nsia zai, tew mi zai, pe loi hang tew di na heu ze loi ai di lei chipau ting.